Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ la ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol kơ đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hiong tơdrong jang, đei pơ̆k kơ gre, đei bol juăt jĭ jăn rơdu rơmơ̆n. Noh jơ̆ tơdrong truh kơ lu bơ̆n ưh kơ băt kơ layơ. Kơplah tơƀơ̆p tơdrong truh noh, jơhngơ̆m đon tơchĕng hăm đei tơƀlŏk krao apinh Kră Yang ưh? Bol hăm lui kơjăp kơ Kră Yang gô dŏng pơklaih păng ăn hiôk hian kơ bol tŏk bŏk đei tơdrong truh ưh? Năr 'nâu, năr 27 khei 3 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Beth Patch hăm kơ̆l ƀai Krao apinh lăm kơplah pơmat tat. Kơplah hao gre hrĕnh 100 ki-lô-met minh jơ, hue lăng tơ pah 'ma, inh đei ƀôh minh pôm gre năm tơpăt tơklă tơ inh, nhen thoi inh ưh kơ đei tơ lăm trong noh. Lăm kơplah kơdrăt, inh hăt hot wơr gre weh tơ gah 'ngiĕo wă kơ huay kơ hơtŭt băl. Mă lei đơ̆ng rŏng kơ noh, gre inh ưh pă đei hơđơ̆ng, hơlŭk pơdăr tơ pêng kơ trong. Na kơplah noh, inh ƀôh muh măt kơdrăt hli đơ̆ng minh 'nu bơngai drŏ nglo oei hao gre đơ̆ng gah anăp inh. Inh chĕp kơjăp 'long wơr gre, ƀơ̆r inh ôr krao: Kră Yang ơi! Tơdrong inh kư̆m đei chih dôm kơ nơ̆r 'nâu sĭt tơpă tơƀôh inh oei arih. Inh đei gơh pơwei gre inh. Kơplah noh, dôm tơdrong inh băt inh đei lĕch hlôi đơ̆ng tơdrong truh pơ̆k kơ gre truh tơ đei tơdrong jĭ jăn dêh lăm pă minh ƀar hơđa đĕch bơih. Lăm kơplah ưh pă băt pơm thoi yơ, inh krao apinh Yang Yêsu păng hlĭch tơpă, gre inh dơ̆ng hơdrol kơ mơ̆t tơ lăm gre tih nai. Kơplah inh iŏk ming jơhngơ̆m, inh ƀôh inh oei ƀĭch tŏk bŏk mưh rĕk kok păng yak năm trŏ kơ trong. Inh băt Kră Yang mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r inh păng pơwei inh lăm tơdrong hiôk hian. Inh hăt hot dơ̆ng tơchĕng trong wă kơ hơmet ming jơhngơ̆m gơh gơ̆t. Bơnê kơ Kră Yang. Inh pơma hơlơ̆k hơle dôm nơ̆r noh kơplah đak măt lĕch ro tơ tơƀŏk. Dôm tơdrong truh kơ inh tơpă dêh, nhen thoi kơ dôm tơdrong đei hlôi bơih kơplah Yang Yêsu yak năm kơpal đak tơsĭ. Thŏng nan lu sư đei tơdrong truh, bơ̆ jang hăm kial hơbŭt, na lu sư gleh răt păng hli tơrơ. Yang Yêsu yak năm kơpal đak tơsĭ mă ding truh tơ jơ̆ng ƀang Sư. Kră Yang pơma khan kơ lu sư: Iĕm 'nĕ pă hli, âu Inh lah. Na Sư tŏk tơ thŏng nan hăm jơ̆ng ƀang Sư păng kial thĕng hrĕh hloi. Markôs chăl 6 trong 50 păng 51. Athei 'nĕ kơ hli, Kră Yang oei tơ âu. Noh jơ̆ tơm Kră Yang wă kơ lu bơ̆n 'blŏk kơplah dôm 'măng krao apinh Sư. Kơplah arih đei Kră Yang oei hơdai, lu bơ̆n gô đei mơn kơ hiôk hian hloh kơ jơhngơ̆m đon hlôh băt. Yua kơ băt Kră Yang gô ăn thĕng hrĕh kơ kial hơbŭt pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n hli tơrơ, thoi kơ nơ̆r Kră Yang đei chih. Kră Yang tŏk tơ thŏng nan păng kial thĕng hrĕh hloi. Kơplah tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng wă truh tơ inh, Kră Yang oei chĕp tơdrong pơgơ̆r kơ tôm tơdrong. Kră Yang tơƀôh tơdrong mơsêh hloh kơ tôm tơdrong hlôh băt inh. Păng kơplah mă Sư đei ăn tơdrong pơ̆k kơ gre đei truh, inh lui ngeh Kră Yang oei hơdai inh, ăn kơ inh hiôk hian tôm tơdrong kơplah arih lăm tŏk bŏk jơ năr noh. Linh jang gô pôk ih lăm ti lu sư, hli kơ jơ̆ng ih kơtơih ƀơm tơmo. Hơri sô chăl 91 trong 12. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang oei hơdai păng dŏng pơklaih kon lăm kơplah kon krao apinh. Ih ưh kơ đei ataih mă Ih jê̆ tơpă, wă kơ khă kial hơbŭt thĕng hrĕh, tôm lu tơdrong kơnê̆ truh tơ kon. Hơpơi kơ Kră Yang tơgŭm kon ling lang kơnơ̆p tơ lăm pơnăr mơsêh mơyang Ih, păng đei jơhngơ̆m krao apinh Ih, mă khan dôm kơ tơdrong lăm chăl arih thoi yơ. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Athei krao apinh Kră Yang dôm kơ lăm tơdrong arih. Tơdrong arih ưh kơ đei ling lang 'lơ̆ng hiôk, yua kơ ling lang đei dôm tơdrong pơlong lăng truh. Mă lei pŭn hiôk tơpă kơplah lu bơ̆n tơjur jơhngơ̆m đon tơ ala, chă Kră Yang păng krao apinh Sư kơplah lăm jơ noh. Chăl arih bơngai lui kơ Kră Yang ưh kơ sĭ yak năm ưh kơ đei kial hơbŭt, mă kơplah đei Yang Yêsu tŏk tơ thŏng nan kơ lăm chăl arih, lu bơ̆n gô hlôi mơn đei hiôk hian kơjăp ling lang, mă kơplah lăm kial hơbŭt tih krưp. Athei lui gơnang kơ Kră Yang, yua kơ Kră Yang ling lang oei tơ noh, mơ̆ng păng tơl tơwih dôm kơ nơ̆r krao apinh Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.